Буряад телевидениин дамжуулгануудые бэлдэгшэдэй дунда Баяр Жигмитовые ехэ баян хэлэтэй, бэлиг талаантай журналист гэжэ һанадагбди. Танай сайтын хуудаһа нээжэ танилсадагбди. Мүнөө ерэхэ жэлдэ ямар түсэбүүдтэй байнабта? За, нэн түрүүн түсэбүүд тухай хэлэхэһээнь урид хэһэн ажал тухайгаа хэлэхэ дуратай байнаб. Бидэ хадаа манай Буряадай гүрэнэй телерадиокомпани энэ жэлдэ ВКонтакте гэжэ олониитын хэрэглэмжын сайт дээрэ өөрынгөө дамжуулгануудаа харуулха арга боломжотой болонхой гэжэ та хуу булта мэдэнэ гээшэт, зарим зон хараһаншье байха. Тиигээд би энэ Баир Цыренжапович гээд манай ахамад редактор ябаһан, мүнөө Буряад орон дамжуулгын хүтэлэгшэ, энэ хүнэй, ВКонтакте сайтын администратор, модно үгөөр хэлэхэдэ контент-менеджер. Энэ хүнэй ажалые ехэ үндэрөөр сэгнэхэ байнаб, амаргүй ехэ ажал ябуулжа, энэ 2010 оной хуушаар буряад хэлэнэй габшагай һарын үедэ ВКонтакте гэжэ клуб Буряадай эрхим блог боложо тодороһон. Тиихэдэ диплом барюулагдаһан байна. Эгээл энэ ушар шалтагаанаар баһа би өөрынгөө нэрэтэ Жигмитов.com гэжэ блог байгуулаһан би. Тиигээд тэрэ блогни мүн лэ баһа энэ гүрэнэй үндэр хайрада хүртөө. Би ехэ баяртай байнаб. Харин 2011 оной ерээдүйн түсэб тухай хэлэхэ болоо хадаа, иимэ түсэб зохёоноб. YouTube гээд, тиихэдэнь Facebook, тиихэдэнь MySpace, Twitter, тиигээд үшөө ондоо-ондоо, манай Буряадай гүрэнэй телерадиокомпаниин сайт баһал энэ жэлдэ шэнээр хэгдээ гээшэ ааб даа. Тэрэ сайт дээрэ манай дамжуулганууд хуу гаража, улас хоорондын хэмжээн дээрэ гараха ёһотой гэжэ һанаха байнаб. Тиигээд энэ ушартай холбогдогдон, манай буряад хэлэн болбол саашаа олон зондо, олон зон хараха, шагнаха, дуулаха, һонирхохо эрхэтэй. Тиигээд тэрэниие хүсэлдүүлхэ хэрэгтэй. Тиихын тула Жигмитов.com гэжэ блогоо блог-журнал болгохо һанаатайб. Тиигээд Буряад Республикада анха түрүүшын сахилгаан журнал январиин эхеэр гараха байха. Тиимэл түсэбтэйл даа. Тиихэдэ ганса манай Буряад Республикада байһан арад зон бэшэ, залуушуул бэшэ, харин дэлхэйгээр һууһан, буряад дамжуулгануудаа хараха дуратай зон Баярай хаягаар орожо, хараха, хэлэеэ шагнаха гээ л даа, танил шни юумэнүүдээ хараха аргатай байха. Өөрынгөө һанамжаяа элирхэйлхэ, хөөрэлдэхэ, харилсаха. Энэ ехэ һайн ажал. Хэрэгтэй юм гэжэ.